Yersel, big man. Yeah! Way to go, Emirates! Look at him crabbing! My God! It's the first time I've seen that. We are 3 Golf Lima. Oh, man! Altitude 3,000 feet. The instant wind or the 2-minute average. EK27, take 2. It is 275 18 knots, average 280 21 knots. Yeah, man. Here comes the sunshine.